Gumradua yu' guini na unibetsidåt gi 73 na såkkan. Esta guaha guini i bilingual program na månu sa' sigi guatu yu' na dokumento, mama'nå'gue yu' CHamoru desde 73, 68 i kolehu mandikike', no, siñora, sa' hågu guihi, si Doktor Underwood, Doktor Benit, manmåtai meggai na mañaina, ya para u ma kontinua, bula minappot, bula mi tinana, bula na puti korason. Desde este na tiempo para u ma implementa i CHamoru guini gi unibetsidåt, para u ma implementa i mafa'nå'gue CHamoru gi DOE. Ya hagas ha' malago' yu' na, lao ha' yu' sumångan i 1917 ni executive order. Hu tungo' na hu chagi masaolak sa' fumino' CHamoru yu' gi eskuela. Hu chagi mana'mutta 25 pesos, I mean, dispensa, 25 sentimos guihi na tiempo. Mamåhan hao pån, mamåhan hao Coke, mamåhan hao candy gi 25 sentimos. Problema nai, mañakke yu' nanå-hu biha, ya lokkue' mamamfok tuhong para u manå'i ni kebra-ña 25 sentimos. Lao enao na tinituhon nai, na pinadesi yan meggai, adahi, ti meggai taotao manmapetsigi para u mana'guaha este CHamoru guini gi unibetsidåt yan gi eskuela. Lao achokka' i dineseha gaige, hu tungo' håyi gumabai yu', Civil Rights Act gi 1964. Muna'posible todu indigenous languages siña manmafa'nå'gue gi eskuelan Estådos Unidos yan i territorios siha ni månu tano'-ña i Amerikånu. Ya estigue na guaha bilingual program, tinituhon, ekungok, kontinua i historia, Luta, pues Guam, mafa'nå'gue CHamoru gi Mangilao, Price Elementary, J.P. Torres Elementary, Hågat, ya gi tinituhon, kada diha ni mama'nå'gue CHamoru, manå'gue si dos, tres na sana, ke u håfa na fanå'gue CHamoru, måtai, taibali, para ke enao. Kada diha, kada diha, asta ki måtto Christmas, ma Christmas yu', sa' ma ågang yu' ulu, dereña. Båsta yu', sa' ma mano na båba i CHamoru ya måtai, sa' ti båli, na banidosa yu', ya guini ma faisen, ma kuentusi fino' CHamoru, ya kumuentos, ya ti ya bigåni kumånta. Lao i historia nai put i CHamoru, ya pues para ma chånda, taiguenao ni ta didika' malago' yu'. Fino' i middle schoolers, hello.